Sahabat YKB yang dikasi Tuhan, sanang kotong bisa katumu lai di acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong merenungkan firman Tuhan, kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk segala kebaikan kemurahan Tuhan untuk kotong dapat membaca dan merenungkan firman Tuhan lagi. Kotong minta Tuhan tolong supaya kotong bisa mangarti firman Tuhan dan bisa kotong lakukan di kotong pung hidup. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Renungan hari ini kotong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang berjudul Tuhan Allah Kas Tunju Dia Pung Keadilan, berdasarkan Habakuk 3 ayat 2 sampe ayatnya yang ke-15. Dan ayat 13 akan jadi inti kotong pung renungan, yang bilang bagini: Tuhan Allah bagarak maju kas slamat Dia pung umat, untuk kasi slamat dia yang su diurapi. Tuhan Allah kasi ancor orang fasik pung pemimpin, deng kasi lepas bagian bawa sampe dia pung leher. Basodara yang dikasi Tuhan, kotong ya biasa lia karmana orang bae tu salalu dapa susa dari orang-orang yang suka-suka hati dan sonde peduli orang. Itu hal yang bekin kotong pung hati rasa sonde tanang. Ais itu kotong gumul di hati. Lalu Tuhan itu di mana? Deng kanapa Tuhan sama ke sonde peduli? Son tolong ame sang itu orang-orang yang bae yang kena tindas. Nah, sama juga dengan Nabi Habakuk. Pas orang Asur son kuat le, muncul bangsa Babel. Ini bangsa Babel mulai beken tingka deng beken susa orang-orang Yehuda yang kacil dan sonde kuat dong. Memang ini orang Yehuda dong, ya, orang berdosa ju bagitu. Tapi kanapa orang Yehuda dapat hukum dari orang Babel yang lebih punya kejahatan dan lebih berdosa kepada Tuhan? Nah, ini yang jadi soal bagi Habakuk dan digumuli oleh Habakuk pengertian. Tapi dalam hal perkara ini, Habakuk tetap percaya kalau Tuhan itu sonde mungkin beken sonde adil. Tapi dalam perkara ini, Habakuk percaya bahwa keadilan Tuhan itu salalu ada di kotong pung hidup. Tuhan ju sonde akan diam pas lia ame Dia pung umat ada orang yang kajahatan beken sang dong. Sonde mungkin. Deng keadaan yang sonde tantu, Habakuk kasi yakin diri sa kalo Tuhan pasti kasi slamat dia deng Dia pung umat deng kas kala itu orang-orang jahat yang dong suka beken susa. Nah, Tuhan tantu peduli dengan orang bae. Apalai orang yang batul-batul pangge Tuhan pung nama. Memang batul ju, son samua orang tu barisi dari kasalahan dan dari dosa. Tapi son berarti ju itu orang berhak dapa beken jahat deng terbae dari orang-orang laen juga. Kalo itu sampe terjadi ju, Tuhan tentu son akan tinggal diam. Tuhan Allah akan kas tunju Dia pung keadilan, Dia pung kasih, deng Dia pung pertolongan. Amin. Kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk firman Tuhan. Kotong boleh belajar bahwa Tuhan son akan pernah tinggal diam kalo kotong orang-orang percaya yang panggil Tuhan pung nama, yang cari Tuhan, tatkala kotong berhadapan dengan berbagai macam soal dalam kotong pung hidup. Tuhan tolong supaya kotong mangarti Tuhan pung penyertaan di kotong pung hidup. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sahabat-sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalo sahabat-sahabat dapat berkat dari firman Tuhan ini, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang laen. Karena dengan begitu sahabat-sahabat su ambil bagian dan pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.